Moin, Sünnschien! Vergnögen mit Platt för Jung un Oolt. Planten un Plücken. Achter Opa un Oma ehr Huus is en Kruutgoorn. Dat is Oma ehr Riek. Man Opa hölpt ehr dor af un an. Vundaag will Heike hölpen. Al fröhtiedig sünd Oma un Heike buten in'n Goorn. Dor is veel to beschicken. De Arften sünd riep. Oma un Heike plückt jüm un doot jüm in Körv rin. Heike probeert een Arftenpool roog. De is knackig un sööt. „Hm, lecker“, röppt se. De Wuddeln sünd middewiel ok praat för't Utbuddeln. Heike treckt en poor vun jüm ut de Eer un wascht jüm in'n Ammer. Vundaag gifft dat stoovte frische Wuddeln un Arften mit Sult un Bodder. „Och, wi bruukt noch Petersill“, seggt Oma. Se plückt en Lupp vull Petersill un deit ehr mit in'n Korf. „Wi bruukt mehr för later“, seggt se. Se streit Saatkörn op de Eer un gifft jüm Water. „Een kann nie nich to veel Petersill hebben“, seggt se. „Wi bruukt ok noch Kohl för later in't Johr“, seggt Oma. Se maakt Löcker in de Eer un deit en Kohlpaat in elk Lock. „Nu hebbt wi noog plant“, seggt Oma. „Geev du man elk lütte Plant veel Water, Heike. Denn deit se gau wassen.“ „Nu kriggst du Hölp“, seggt Oma. Een Drüppen, twee Drüppen, dree, dat regent. Gau in't Huus rin. „Oma, Oma“, röppt Heike, „kiek, en Regenbagen.“ Tschüss.